जगह कोनी, कोनी नै। भैंस पै भी कूलर चालदा पाओगा, बुड्ढा के धोरै फर्राटा भी कोनी। क्यूँ? 52 गज का घाघरा पैर की नै वा बस में चढ़ी ताई, किस्से नै सीट कोनी दी बेबे। सारे नौजवान नू बोल्ले, "ताई आगै आगै नै, जगह को हेलो। आगै जगह।" ठीक है। वा सरकदी सरकदी बोनट धोरै आ ली। वो ड्राइवर बोल्या, "ताई, जमाना बदल ग्या ओ, बोनट पै बैठ जा।" ई बोनट कुणसा फ्रिज में लाग रह्या है? जेठ की दोफारी में ताता बळता ताऊ, बोनट भी तीनू फेसां में हो रह्या, चंचल जी कंट्रोल में हो रह्या। अर वो बैठी ताई गर्म होगी, रै एलिमेंट गाडण जोगा बाळ करी रै। अर आगै एक कॉलेज में तै मैडम चढ़ ली, बड़ी साफ सुथरी, पढ़ी लिखी, आपणी मंजू यादव बरगी। अर ये बैग राख्या करै ताऊ, एक टंग्या होया देख्या होगा आड़ै। वो ताई बैग इसा लाग्या करै इनका, जाणू सूसिया मार की टांग राख्या है। अर वा चढ़ी न्यू, अर नौजवान बोले, "मैडम आड़ै आ जाओ, सीट मैं दे द्यूँगा, आड़ै आ जाओ, मैडम आड़ै आ जाओ।" अर बुढ़ड़ी टुकर टुकर देखै, के जमाना आग्या, मैडम नै नू कह सै आड़ै आ जा, अर मैं बोनट पै बैठा दी। ले ताई, वा बैठी सीट पै मैडम। मैडम नै स्यामी देख्या, "ओहो, बुड्ढी तो बोनट पै बैठी है, गरम होगी होगी।" उसने झोली देई, मैडम बोली, "ताई जी, इधर आ जाओ मेरी वाली सीट पे, मैं सीट छोड़ दूँगी, यहाँ आ जाओ हुण दा।" अर ताई नै कही, "ए बेटी, उमर का तगाजा सै, बैठी रो।" पर डट्या नहीं गया मैडम पै, नू बोली, "नहीं ताई जी, इधर आ जाओ मेरी वाली सीट पे हुण दा, मैं सीट छोड़ दूंगी।" अर बुढ़ड़ी नै जबाब दिया ठोक की, नू बोली, "ए बेटी, बैठी रो 20-30 साल और, पाछै बेटी तन्नै भी आड़ै बोनट ए पाणा है।" तो बोनट पै सभी नै जाणा है ताई, क्यों न भजन करां परमेश्वर का। रै सुनण आळा, हंसण आळा किस्मत आळा है। नहीं हंसी कोनी आंदी, हंसण तै पहली खंगारा उठ्या होवै है। तो ये हंसने के लिए आप बैठे हैं, रागणी सुनण वाळे विद्वान होते हैं। आइए अगले कलाकार। वोट दिए विकास होगा, ताई अणपढ़ थी, नू बोली, "ना रे भाई, तू पाछली बार भी नू कह था विकास होगा, इबकै म्हारै रामफळ कै पिंकी होई है, विकास कोनी होयो।" तो आइए। कटुवा दी, नू बोल्या, "ओम भर्गो देवस्य धीमहि धियो न प्रचोदयात् स्वाहा।" नू बोल्या, "दादा, ये म्हारै तीन फेरे क्यूँ करुवाए, दुनिया में सात फेरे बताए।" पंडत जी स्याणा था, नू बोल्या, "डटणी होगी तो तीनां ही में डट ज्यागी, नहीं चाहे सारी रात चकरी कटा ल्यो।" तो ज्ञान की बात तो एक ए बहुत होवै है। तो भाई के उल्टाणा है, एकदम तै बदल गया। नू बोल्या, "ए भगवान, गरीब आदमी मजाक भी कोनी कर सकै।" एकदम तै फिर गया। तो इंसान जाणा कोए कोनी चाहता ताऊ, चाहे पैर कट रे हो, हाथ कट रे हो, आँख फूट री हो, तो भी नू कहगा, "जी जा का की रोटी खा लूंगा।" नू क्यूँ ना कहै, "ए भगवान, ठा ले, आगला योनि में मन्नै बढ़िया बणा दिए, चाहे भैंस बणाइए, बणाइए बढ़िया सींगां की।" पर इस दुनिया में तै जाणा कोए कोनी चाहता ताई। अर गाणा ओ चाहे ना ओ, गाणा सब चाहवै हैं, कुण कोनी चाहन्दा। एक आधा तो नहांदी हाणी भी गांदा होगा नू, "हे रो नन्ना रो नारी नारी।" गाणा कोई छोटी चीज कोनी, ये गॉड गिफ्ट है। जैसे माँ सरस्वती पुत्र हैं महाशय जी अमित चौधरी, छम्मा तिवारी जी, इनको माँ सरस्वती का वरदान है। आइए अब मंजू यादव जी। है कि जब तूफान उठता है, हमें क्या पूछते हो, हमें क्या पूछते हो, विश्व का इतिहास साक्षी है, सभी शैतान दब जाते हैं कि जब इंसान उठता है। जब भारत की इस महान सांस्कृतिक परंपरा को विधर्मियों ने जी भर के लूटा और इसकी सनातन संस्कृति को ध्वस्त करने का जी भर प्रयास किया, तो वो जो हमारे आदर्श पुरुष हैं, लोग अपनी सत्य मर्यादाओं को छोड़ करके भटक रहे थे, मोह मद में। तम करुवा चौथ का बरत करो हो नै बेबे, ये पाखंड है। क्यूकर पाखंड है? ले ताऊ, मैं मेरे घरां गया, मेरे घर आळी छालणी ले की चुबारा पै टंगी पाई। मैं बोल्या, भागवान, रोटड़ी पो ले। नू बोली, ऊपर आ ज्याओ, आपका छालणी में के मुंह देखूंगी। मैं घणा गोविंदा सूं के? देखणा प्रमाणित बात, कितनी साफ सुथरी। मैं नू बोल्या, छालणी में के मुंह देखण तै के हो जागा? नू बोली, आज करुआ चौथ का बरत सै, मन्नै नया सूट समाया अर गच्चू चूरमा बणाया है। मखा, एक दिन में मैं के पहलवान हो जांगा चूरमा में, यो तो रोज चहिए। नू बोली, नू ना करो, छालणी में के मुंह देखण तै आपकी उम्र बधेगी। मैं बोल्या, घणा सुथरा गोविंदा तो मन्नू ए नहीं बणाया। फेर छालणी में के तो मुंह मेरा इसा लाग्गेगा जणु मेरे चेचक की बेमारी हो री है, घणा सुथरा लागे कोनी। फेर रही उम्र बधण की बात, आड़े म्हारे हरियाणा के सूर्य कवि दादा लख्मीचंद ने दो बात बताई के भीड़ पड़ी में नार मरद की खास दुआई हो, मेल में टोटा के हो सै। बीर मरद दुख सुख के साथी तो ढक्या ही ढोल रह जा सै। दो दो लाइनां का ज्ञान का थप्पड़ मार्या दादा लख्मीचंद ने। फेर बताया स्वामी दयानंद ने, योगी पुरुष 6 फुट के, वो कह के, हे मेरी भारत की लाडली बेटियो, छालणी में के मुंह देखण तै पति की उमर बधै को नहीं, बिल्कुल नहीं बधेगी। उम्र बधण का तरीका बताया स्वामी दयानंद ने के मेरी भारत की लाडली बेटियो, पति कोए भी काम करके आवे, मजदूरी, ऑफिस में ते, जमींदारा करके आवे, आंदी ए तीन मीठे बोल बोल दियो, ए सुरग बरोबर घर होगा। सबेरे उठे, धरती माता ने चुचकार के अपणा पति ने राम राम कर दे, हो मेरे पति देव राम राम, हो मेरे भगवान राम राम, हो शिव शंकर राम राम। अर भाई, मर्द आदमी पत्नी ने कर दे, हो मेरी लक्ष्मी ब्रह्माणी पटराणी राम राम, सुर्ग बरोबर घर होगा गारंटी। फेर कोए भी काम करके आवे, तीन मीठे बोल। कुण से बोले? घरां बड़ते ही कहो, अजी गरमा गरम पाणी ते नहाओगे के ठंडा ते? अजी गरमा गरम रोटी पो द्यूं के ठंडी ते काम चला ल्योगे? धोरे बैठ की खुआ दिया करो, ए घिस घिस की विटामिन, पालक, बथुआ, नूणी घी का चूरमा, अर धोरे बैठ की तीन चार बोल बोल दो मीठे मीठे, हो नणदी के बीरे, और खा ले। ओ मेरू ना की खा ले ना, ले एक और खा ले, खा ले, खा ले। इतने मीठे बोल बोल दियो ए लाडलियो, मर्द आदमी इतना भी नरम होवा है, चाहे घरां सब्जी ना बणाइयो, खोआ कै टूक लगा के खा लेगा। अरे एक धर दे लाल मेरे ते, फेर कड़े उम्र बधै थी। अगर अच्छी बात लागी हो तो संदेश है यो ताऊ, तो ताड़ी बजा करके आगे संदेश बधाए। स्वामी दयानंद, दादा लख्मीचंद का संदेश है ये, मेरे लिए कोनी, साच्ची बात है ताऊ। आ, ये डांस की तावळ कर रहे होंगे। बहुत बहुत धन्यवाद आपने। ले जा बाबा, खा जा बाबा, ले जा बाबा। बंद गोभी की ढाल चादर ही उधेड़ी जांगे, गिरी ए कोनी पावे। लेकिन ये तो ऐतिहासिक प्रमाणित कार्यक्रम करते हैं महाशय जी अमित चौधरी जी, जिसकी टीम में डांस भी मर्यादा का और चुटकले भी मर्यादा के और ऐतिहासिक कलाकार तो हैं ही, तो इसमें नाचणे में बुराई तो है नहीं। अर फेर भी नहीं नाचणा हो ना, अलग दिन ही बता दिया करो, नू दिल टूट ज्या है। लिया, ये जाणू बंक लूटेगी ये। इनकी भी लड़ाई न्यारी होवै है ताऊ। एक नू बोली, ए गिंदोड़ी, घणी ना बोले, मेरा पति हरियाणा रोडवेज का ड्राइवर, दुनिया ने घुमावै। दूसरी नू बोली, तेरा आला पति हरियाणा रोडवेज का ड्राइवर होगा, मेरे आला कंडक्टर सै, मेरा एक सीटी मारे है, तेरा लीद पाड़ दे है। उल्टे क्यों ले गया? आ जाओ भाई साहब, आ जाओ, आ जाओ, कहो तो पत्थर लगवा दूं। आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, इनकी जरूरत है, मन्नै सिलेंडर भरुआणा है। आओ जी श्रीमान जी, कोई ना, बाद में दे दियो, डबल करके दे दियो चाहे, इतने किमै न किमै बधाएंगे। बार बार धन्यवाद जी। आइए, अब आपके बीच में। नेम कर लांगे भाई, दारू पीणी छोड़ांगे। दूसरा नू बोल्या, ले भाई, मन्ने बी पीणी छोड़ दी। ले ताई, नेम कर लिया सांझ ने तो। सबेरे उठे, दोनूं मिले, नू बोल्या, रामफल ए? बोल्या, हाँ। बोल्या, आपां ने दारू पीणी छोड़ दी? बोल्या, भाई, काल नेम कर्या था, पीणी छोड़ दी। बोल्या, कोए बात ना, पीणी ए तो छोड़ी है, ठेका कान्ही जाणा तो कोनी छोड़्या। चाल घूम के आवांगे। वो घूमदे घूमदे ठेका धोरै आ लिए। ठेका ने देख के नू बोल्या, रामफल ए, मर्दां की जबान है, फेरांगे नहीं, दारू पीणी ए तो छोड़ी है, पर दारू लेणी तो कोनी छोड़ी। हुआ बोतल बी ले ली ताई, अर बोतल देख के ने नू बोल्या, रै आपां ने काल नेम कर्या था, दारू पीणी छोड़ दी। बोल्या, हाँ भाई, काल नेम कर्या था, आपां ने पीणी छोड़ दी। बोल्या, कोए बात नहीं, पीणी है तो छोड़ी, इसका ढक्कण खोलणा तो कोनी छोड़्या। वो ढक्कण भी खुल गया। ढक्कण खुल के ने उसमें तै आई महक उनके मेळ की, मेरे तै भी फालतू नास्ती फूलगी। अर आई महक, नु बोल्या, रामफळ। बोल्या, हाँ भाई। बोल्या, आपन दारू पीणी? हाँ। बोल्या, छोड़ दी, काल नेम कर्या था रे। बोल्या, कोए बात न, पीणी ए तो छोड़ी है, प्याणी तो कोनी छोड़ी, तू मन्नै प्या, मैं तन्नै प्याऊंगा, दोनुआं का काम हो ज्यागा। तो आप बैठे रहिए, हम आपने सुणावां, बैठ जाओ जी। कहो तो पिंडी पकड़ ल्यूं, आपके बगैर हम भी ठेठे डाणे खाल्ली हैं। तो आइए अगले कलाकार। ल्यान दूर बांध, के करोगे, ल्यान भोंकण लाग रही। पशुपालन है ये भी, या भी राखै है एक जीव ने, जरूरी है। क्यूँ मियाँ बीबी एक झब्बू कुत्ता ल्याए अर बुढ़ळा नु बोल्या, रे बेटा, यो हग्गैगा मूत्तैगा, बिमारी ने छोड़ आ, कड़े लि आए इसने, हट। अर वा लड़की उतर की नु बोली, पापा जी, ऐसे मत बोलो, ऐसा वैसा कुत्ता नहीं है ये, 80 हजार का मेरी मम्मी ने गिफ्ट में दिया है। नु बोल्या, हे लाडो, हे बेटी, यो ए गिफ्ट में दिया तेरी सासू ने, यो के करेगा? नु बोली, ऐसे मत बोलो, ये हमारी रखवाली करेगा। बोला, ए बेटी, मेरी सासू ने एक गां दी थी, गां माता, चार बार ब्याई, सारे दूध पी के ओड्ड जोड्ड गाबरू कर दिए। दूध पिया कर लाड्डो। वा नु बोली, पापा जी, हम दूध नहीं पीते, हम तो चाय पीते हैं, चाय। बुढ़ळा कुत्ता कानी हाथ करकी नु बोल्या, यो चा का भी कोनी दे, कोए बढ़िया बकरी लि आंदी, 2 सेर दूध तो दे दे। तो आइए, अप्पी जी, संभाळी राखियो यो लाड आंडा, कदे बार फेर घाल जा। आइए, आपके बीच में कोमल चौधरी जी। बस रुकी अर बस के ऊपर भी बैठे नौजवान, अर वा रुक री बस, निच्चै तै एक जणा रुक्का मारे, बोल्या, रामफळै, ओ रामफळै। एक जणा खिड़की में का मुंह काढे नु, अर वो खड़्या था निच्चै, उसकै पट मारे नु। फेर निच्चै खड़्या खड़्या वो रुक्के मारे, रामफळे, ओ रामफळे। अर वो खिड़की में का एक जणा फेर मुंह काढे, किसने मारे है रुक्के नी। अर वो निच्चै खड़्या था, ताई उसकै पट मारे। एक खिड़की में जो धोरे बैठे, वो नु बोल्या, भाई साहब, यो निच्चे ते रुक्के मारे है अक रामफळे, तू नाड़ काढे खिड़की में के, अर तेरे यो पट मारे है, के कारण है? नु बोल्या, मारी जागा, मैं के रामफळ हूँ। पिट भी लिया, उसने नु नी बेरा अक मैं के रामफळ हूँ। आइए, मी चौधरी छम्मा ने ले ई डोला है, और भाई तेरी सपना ने बीरपाल ले ई डोला है, और भाई मधु तेरे गुरुजी राजेंद्र ले ई डोला है। तू किसने ले ई डोला? मामा तो एकला ई लठ डोलू हूँ। आपां तो अकेले आए थे, अकेले एक चुटकले हैं। इन तो साल्या, हाँ, कलाकार ज्यादा मिल ज्यांगे आपने खूब दुनिया में। हंसाण आळा कुण कुण मिला है, पर हांसी आंदी कोनी, गुदगुदी करी भी। या कोरोना की बीमारी इसी आगी थी ताई, खुद की बीरबानी भी चिमटा तै रोटी देण लागी थी नू। होगी थी ना मुश्किल, सबका मुंह का पट्टी लागी थी। नू बैठे पावैं बस में जाणु मर्या होया के फूल ले ज्या है। तो आज आपणे पूरे हिंदुस्तान ने लड़ाई लड़ी, डॉक्टरों ने, पूरे नौजवानों ने। हाँ जी, राम स्वरूप, राज बड़ासी। खुश हो की द्यो भाई साहब, और रो की थोड़ी द्यो। बार बार धन्यवाद। चुटकला पर दे रहे हैं। भाई साहब के टैंट में तो भी बाळी से उड़ रहे हैं, जाणु लुकमा जाड़े पाड़ राखे हैं। तो ये हंसणा हंसाणा एक जिंदगी। तू क्यूँ नीचै नै हाथ कर री है? ताई ने भी जवाब दिया है। नू बोली, ना रे भाई, सारे ढेढ़ तो ऊपर चले जांगे, फिर आड़े सुरग हो जाएगा। खराब खराब ऊपर चले जाएंगे तो फेर आड़े सुरग से। तो बढ़िया बढ़िया बात सुना तो सुरग है। आइए लक्की भाटी आपके बीच में। बुरी बुरी खबर आ री अखबार ने कि पत्नी ने पति को काट डाला। कल पति सुत्या मिल्या तो टांगां ने काटूंगी। ये बुरी बुरी खबर पढ़ की खड़्या हो की नू बोल्या, अगर मैं भारत का राष्ट्रपति होता, देश की तकदीर बदल देता। उसकी बहू रोटी पोवै थी, नू बोली, ओ स्याणा, देश की तकदीर बदलैगा, यो निच्चै तै पजामा पाट रहा, यो बदल ले ने, बदलैगा देश की तकदीर। भगवान नै अलग अलग चेहरे बणाए हैं। आड़े रागणी बताई दादा ने के सुख थोड़े दुख घणे जगत में, दुख भोगे कष्ट सरै राणी, किस किस के दुख दूर करूँ या दुनिया दुखी फिरै राणी। ताई ने बेरा, समझदार भले घरां की बेटी हो बेबे तम, इन बातां का बेरा है जो, नहीं तो आजकाल कोनी बेरा ताई। दुनिया में दो गरीब बताए, एक बेटी एक बैल। दोए गरीब थे भगतो। लड़की सुसराल जाया करदी, ओ हो हो। के बेरा अगला किसा मिले, कह घर बसावै लेडीज। माँ का गळे भी लाग की रोया करदी, जब सुसराल जाया करदी। बाबू का भी गळे लाग की रोया करदी, भाई का भी गळे लाग की रोया करदी न ताई। पर इब कोनी रोंदी ताई, इब तो साळा अगला ए रोंदा पावै है। सिस्टम बदलगे ताई। इब तो पंडित जी भी नू कह दे है, ले ले लाडो फेरे, यो मर जा तो और भतेरे, स्वाहा। होगे फेरे, होगे फेरे। जमाना बदल रह्या है ताऊ, बड़ा डिंग डोंग जमाना आ रह्या है। इब तो घणखरी है ना मेरी माता बहने, हनुमान आगै भी नू कोनी कहंदी, ए हनुमान जी जय हो। हनुमान ने भी नू कहै, हाय हन्नू! मारे तेरा गजब हो जा। फेर तो राम ने नू कहेंगी, हाय रामू। रह ग्या नाथों के नाथ शिव शंकर भोळेनाथ, उसने नू कहेंगी, हाय भोलू। खड़े होण के सिस्टम भी बदलगे ताऊ, जाणू गुर्दे गळ रहे न्यू। तो आइए, म्हारी संस्कृति को बचावां, बचाणे वाळे हमारे मर्दों की मर्दानगी के महाशय जी अमित चौधरी जी हैं, जो युवा बच्चों को आगे बढ़ा रहे हैं। शिक्षा का स्कूल है इनका, अपणा स्टूडियो है, खुद का कैमरा है, सनी चला रहे हैं। यो भी कम खुबात कोनी करदा, सारी रात खड्या रहे सब दनदन। और यो जब तक चाँद सूरज रहगा, जब तक आपका यो कार्यक्रम मोबाइल में आवैगा। एक बार मोबाइल में बोल दियो अमित चौधरी, छम्मा तिवारी, लट दणी ही आण पड़ेंगे। यो मोबाइल इब तो ताई आंगळी तै चाल्लै है न्यू, रागा गत बेबे आंख्यां तै भी चाल्लैगा यो। बहुत विघ्न होगा, बहुत परिवर्तन हो रहा। तो आइए, बच्चा छोटा है लाडला, देख माँ के पेट में। का बच्चा समझ के हम तो ना कर जाना रे। डुम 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 डुम। हाय हाय। छोटा बच्चा। चुटली बहू के हाथ में, बहू की चुटली सासू के हाथ में, नू तण री, दे घूस, दे घूस। अर बुड्ढ़ड़ा होका पीवै था ए ताई, उसने जाके देख्या भीतर कमरा में किमे महाभारत हो रही है, कदे कुणसी ए मरज्या। अर वो होका नै छोड़ की गया भीतर। अर देख्या न्यू, वो तो सासू बहू लाग री झगड़ा करण न्यू, दे घूस, वा उसके मारै, वो उसके मारै। अर देख की बुड्ढ़ड़ा बैठ ग्या खाट पै ताई। पाछे तै छोरा आया, नू बोल्या, "बाबू ए, होका भर की ल्याऊँ?" नू बोल्या, "रै होका ने फूक दे, एक बर अंदर जा अंदर, महाभारत, वो मरण की नू तण री है। बेटे अंदर जा अंदर, कमरा में देख, कदे कुणसी ए मरज्या।" इब छोरा गया बाळां ने बाह की नू, कर दे काम। अर उल्टा ए बाबू के धोरे बैठ गया। 5 मिन्ट होगे, दोनुआं के, बांदर, रै रूस रे। कुणसा ए कुणसा नहीं बोल्लै तो आखर में बुड्ढा नै बोलणा पड़ै। वो ताऊ बोल्या, बेटे, अंदर कमरा में महाभारत हो री थी, के रह्या, वो बहुत तण री थी, न्यू मारपीट हो री थी। वो छोरा नू बोल्या, बाबू ए, घबरावै ना, मेरली बहू तेरली बहू नै ले रहगी। माँ भी कहणा भूल ग्या, देख जमाना। तो आइए।